سمرن۔ ہاں؟ کی کرنا اے؟ ایہہ بھلی ٹوکرے دے ہیٹھ رکھ چھڈاں، تے ودھے ہوندے ہن۔ ہن بندے دا پتہ دل نئیں کردا کھاون دا۔ ایتھے ویکھیں ناں، تینوں کل وی میں آکھیا سی وی تھوڑی جیہی مٹی بنا کے تے مٹھ لاویے تندوری نوں۔ ساری مٹھ خراب ہوئی پئی تندور، ویکھ پٹیا نئیں پیا۔ مٹی چاون جاونی اے، ٹائم ای کوئی نئیں مینوں تاں کل لگا۔ تینوں تاں کوئی ٹائم لگنا ای کوئی نئیں اے۔ مسیر توں تے ساری دیہاڑ مینوں، توں ہن توں دس وی توں کی کریندی رہنی ایں؟ میں وی تینوں ادھوں والا کم میں کردی آں پئی۔ رہن دے ہر شے، ہن تاون دی لوڑ ای کوئی نئیں۔ کپڑے چا چا تے وچ منڈے ہوئے ہوندے نیں۔ ایہہ پرانے کپڑے ہن، جس ٹائم بالنی ہوئی ناں، اگ لائی، اگ لگ گئی۔ تے گل سن، گل سن، توں ایہہ تاں کم کوئی نئیں کرنا ہوندا، کم آپاں ونڈ لینے آں۔ چل۔ صبح دا ناشتہ میں بنایا کریساں۔ ہاں۔ دوپہر دی روٹی تیرے ذمے، تے شام ویلے تندور میں بال تے روٹیاں پکایا کریساں، توں سالن پکایا کر۔ لے، تے مڑ گھر دا وی ونڈ ناں، جھاڑو کیں دیونے نیں، کپڑے کیں دھوونے نیں، ایہہ وی گل کر۔ تے برتن میں دھو لیساں، ایہہ جھاڑو میں دے لیساں، توں برتن دھو لئیں۔ ناشتہ بنا کے، ہاں، آٹا وی آپے گنھنا اے، ناشتہ سارا بنا کے، چلھا سارا صاف کر کے، بھانڈے کنج کے، جھاڑو میں دے لئی۔ شرم کوئی نئیں آندا پیا دوواں جنیاں نوں؟ کی ہویا بھائی؟ کم ونڈن تے لگیاں ہوئیاں او۔ نئیں بھائی، موڑے کتنی اک ساڈی فیملی اے جیہڑا کماں دی پئی ہوئی اے کوا، جیہڑی تہانوں کرنا اوکھا پیا لگدا۔ ہک دوجے دی آس تے رہ وینیاں آں، تاں میں آہدی پئی وی ونڈ لئیے۔ گوانڈھیاں نوں ویکھ لیا کرو۔ کوئی شرم کر لیا کرو گوانڈھیاں نوں ویکھ کے۔ توں بالڑی نال متھا لائی کھلی ایں۔ میں تاں معلوم ہوندا اے 80 سال دی آں۔ کجھ گل نہ۔ مینوں دیو بھانڈے، میں دھونا۔ او نئیں بھائی، اسیں آپس وچ کر لئی ساڈی نال آپس دی گل اے، بھرجائیاں۔ ساڈی۔ اوئے اوتھے تہاڈی آواز پئی جاندی، محلے والے کی آکھسن؟ تے محلے والیاں نوں پتہ نئیں وی ننان بھرجائیاں آپس وچ کم ونڈیندیاں پئیاں ہوسن۔ لڑیاں تے کدی نئیں سے ناں، کم دیاں ای گلاں ہوندیاں رہندیاں، کر لے۔ توں ہن کی کروں؟ میں ہن ایہہ صفائی کر کے تے ایہنوں میں تھوڑی مٹی بنا کے، دھمی مٹی، ایہہ مٹی چاون جاونی اے تے مٹھ لاونی اے، دھمی مٹی چا کے بنا۔ تندور ویکھیں ناں، سارا خراب ہویا پیا، اللہ نہ کرے بارش آ ویندی اے۔ ایس گند بنائے ہوئے نوں کدوں توں میں آکھن لگی وی مٹی بنا کے لا چھوڑیے۔ مٹی تھوڑی جیہی نہ بناؤ، مٹی بناؤ چوکھی۔ آؤ، اگوں صحن وی لنبو چا۔ او یا لو، میں ایس توں چلی ودھیا مو۔ اوہ ڈھیر ساری بھلکا تے کجھ نئیں آ، توں بنا کے دتیاں تے میں لپائی کر لئی۔ پتہ ای اماں کیہڑیاں لیمبیاں کریندی آ، پتہ ای؟ ہاں، پتہ اے۔ اماں تے تھکدی نہ بھائی۔ تے توں اوسے دی دھی ایں۔ کر کے توں کچی مٹی نال لیپ کر چھوڑ۔ ایہہ بھرجائی تیری سارا کریسی، توں کریں۔ میں کر لیساں، کیہڑا کوئی اوکھا، توں بنا بنا کے مینوں پائی آویں۔ ٹھیک ہو گیا۔ توں چھتاں تے لیمبیاں کرنیاں، لدا پاندی دا، لدا ساگ دا، ایہہ وڈھ کے کتر کے تے توں مال نوں گھتنا اے۔ او بھائی، میں اگے خوش ہوئی ایہہ ظلم والے کم چھڈ دے۔ ظلم نئیں، ایہناں کماں توں سہیلی تیری چنگی لگدی اے۔ پٹھے ڈھیر سارے آؤندے نیں، میں وڈھ کے صرف لیاونے۔ او کھاون پیون دی گل ہووے دھنی اے، جس ویلے کم آکھنا اے ہڑتال پے جاونی۔ اچھا چلو کرساں، کی ہو گئی اے؟ اساں رل کے کرساں، ساڈی گل دے وچ نہ آیا۔ نہ آیا کر۔ کیوں؟ ایہہ تاں صحیح اے۔ تیری گل وچ کیوں نہ جا سارے۔ تیری گل وچ کیوں نہ آیا؟ ہاں، توں میری گل نہ آیا کر، میں آپے کر لیساں۔ تیری گل وچ میں نئیں آؤنا، کنجر آؤنا۔ میں اپنی آپے کر لیساں۔ ہائے ہائے ہائے، اپنی آپے کر لیسی۔ ہاں، میں اپنی آپے کر۔ ایہہ چھرا جیہا جیہڑا ہے ناں، داتر جیہا، ایہہ مینوں گھت دے ناں، ایتھوں رکھ کے چیر چھڈ۔ او تینوں کیوں مارنا؟ میں اپنے آپ نوں مریساں۔ اوہ دینہہ کدوں؟ ناں تے دتا اپنے آپ اوہ وی توں بے فکر رہو، ایہی عادتاں کیتی رکھ، میں آپے کر لیساں۔ چیر وی نہ آؤن دے اک۔ کنڈوں پچھے توں آ ناں، کیویں چھرا گھوپا مینڈی کنڈ اچ۔ ہاں، توں چیر نہ آون دے۔ ایہہ گل تینوں کراں۔ تیرے مونہہ تے رسان بڑا اے۔ کسے وڈی وڈی نئیں آ، ایندی عقل نوں چریندا۔ اچھا ایہہ دسو، ویرا تیرے فون کیتا تے آہندا کوئی گھر اے چنگا جیہا، آکھو تاں اودھر سمرو دا وی کرا چھڈیے۔ میں آکھیا وی صلاح اسیں آپس وچ وی کر لئیے۔ تینوں پتہ اے ماں بوا جیہڑی ساڈی مر گئی۔ تے کر کے دے چھوڑ، کوئی نئیں ہوندا۔ کر کے اگلا گھر وی تاں ویکھ، کتے تھوڑی ہن اوئے اگلیاں دا وی تاں پتہ لگے، کوئی دیگ دے چاول نئیں جیہڑے پا کے دے چھڈنے۔ تے بھین کول صلاح لئیے، پہلے اوہدے کول تاں پچھ۔ میں بھین توں پچھنا اے؟ توں ہر ویلے گھر دے وچ ایں، بھلا توں اوہدا دل لئیں، اوہ کی آہدی؟ چلو میں اوہدے کول پچھ بھرا نئیں بھیناں توں پچھدے۔ ٹھیک ہو گیا۔ توں اوہدی بھرجائی وی ہیں تے اوہدی ماں وی ہیں، جیکر توں ویکھیں اپنے آپ نوں سوچیں تاں۔ چلو میں پچھ لیساں۔ اوہدے کول میں پچھ لیساں۔ اج بسترا تاں میرا بنا چھڈ۔ کدے؟ گھرے۔ میں دارے تے سیں سیں کے تھکا کھلاں یار۔ اج گھرے بنا، اج میرا دل اے، میں وی سکون نال سیں جاں۔ چلو ٹھیک اے، میں بنا چھڑیساں۔ ہیں؟ میں تے ددھ لے کے آ، میں سمرن نوں آکھ وی پھپھی آئی آئی اے۔ اوہ کہندی راتیں میں کلی آں، اوہدے آ جا۔ سمرن نوں اوہدے چکھا۔ اوہ ویسی سہی۔ آکھسیں تاں وگ جاسی۔ اوہ میتھوں بغیر سمدی کوئی نہیں، چلو میں آکھساں اوہنوں۔ تے تیری شادی میرے نال ہوئی اے کہ سمرن نال ہوئی؟ تیریاں ڈھاریاں نال ہوئی ہوئی اے تے میری بس گھر اچ ہی ہوئی ہوئی اے۔ میں باکھ تے سمنا ڈھوراں دے دھیان تے۔ ہاں تے تینوں گل فکر نہیں، تیری شادی ڈھاریاں نال ہوئی ہوئی۔ میرا جسہ ترٹدا پیا۔ سارا وجود اچ پیڑ جئی۔ میرا دل اے بھئی اج گھرے سَیں جاواں۔ اچھا چلو گھر سَیں جاواں، مینوں چاہ بنا دے۔ مہربانی۔ میں کھلوتی آں، کم کر لواں۔ اودھر ویکھ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام رانا صاحب، کی حال اے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ دا شکر۔ بہوں ایدے اج کل تیرے نکے نکے گیڑے نیں، خیر تے ہے؟ ایہہ ہن، ایہہ وی پاکستان اچ قانون نافذ ہو گیا وی جیہدے کدے جاوے، نال آلے نوں دس کے جاوے۔ دس کے نہیں، مڑ وی بندے نوں کوئی کم دھندا ہووے کوئی، تاں بندہ جاندا ہی ہے۔ تیرا کتھے گھر اے؟ ہیں؟ تیرا کتھے گھر اے؟ میں اسے تھے دا، میں کوئی باہر دا تاں کوئی نہیں۔ میں کدی تیرے آل گیا؟ میرے آل آونا توں کیوں؟ نہیں، میں تیرے، اوہ تاں آہندا پیا، میں کدی تیرے آل گیا؟ تیرے آل جاواں، مڑ پچھیں مینوں تیرے نوں کی کم اے میرے نال؟ جاندا میں کسے ہور دے بوہے پیا، تے تینوں ایویں کیہڑی شے دی چمک پے گئی اے؟ ایہہ جیہڑیاں چڑیاں دے پچھے توں ایں نا، ایہہ تیرے ہتھیں کوئی نہ آونیاں۔ ایہہ تینوں میں دس چھوڑاں۔ جس تے میں جال سٹ لواں نا، اوہ نہیں جاندی۔ ایہہ تیری بھل ای۔ ایہہ چڑیاں تیرے جال اچ کوئی نہ آونیاں۔ جس ویلے تیرا آونا نا ایہہ چڑیاں دا موسم پھدن دا، ایہناں چڑیاں نوں کسے ہور اڈا کے لے جاونا اے۔ میں تینوں گل دساں۔ پیسے چ بہوں طاقت ہوندی، شکل تے نہ جا۔ آ گئی سمجھ؟ میں گھوڑا، میں تاں مڑ ول نوں ماردا۔ ایہہ تاں بگی داڑھی ہووے نا، تے بیگ چ روپیے ہوون یا اگلیاں کان گفٹ ہوون، اوہناں نوں بھل جاندا وی ایہدی داڑھی بگی اے۔ تے بہرحال جیہڑا ہے نا تینوں میں ہک واری توں کی کر لیسیں؟ میں تیرے نال پیار نال، میں تیرے آل جاندا پیا، میں تینوں اعتراض نہ کردا۔ مٹھا۔ ساڈے تھے آ کے تے سانوں کی تھے توں مل لیا ہویا؟ نہیں، کی توں مل لے لیا؟ تے میں تاں 20واں سال اے اوتھے نہیں، توں کی ہک گھر آل آون لگ گیا تے توں تھے مل لے لیا؟ تے توں ڈکدا کس توں پیا مینوں؟ تے میں چنگا کریندا پیا، تھے میرا ہک اوہ تیرا تھے، توں مل لیا، تیرے پیو دا تھے، تیری پہلی۔ پیو دی نہ گل کر۔ کیوں؟ توں مینوں کیوں ڈکیا؟ کیوں ڈکیا اے؟ کی مینوں کمیوڑا سمجھے، وی ایہنوں میں ڈک لیساں؟ نہیں، توں ایتھے آ کے کمیاں کمیوڑیاں نال ودا رہے تے تینوں کوئی ڈکن والا ہی کوئی نہیں۔ تے اوہ ڈکن۔ توں ایڈا شینہ بنیا ہویا۔ ہاں شینہ، اوہ ڈکن مینوں۔ اوئے مٹھا، او مٹھا۔ تینوں اک واری میں سمجھا چھوڑیا تے مڑ جس ویلے تینوں میں ویکھیا نا۔ نہیں، پستول کڈھ۔ واہ۔ کڈھ۔ جیہڑا سپ کڈھنا ای کڈھ۔ جدوں میں سپ کڈھنا اے نا۔ تے کڈھ نا۔ کارے تاں چتو کریندے نو۔ مٹھا پو، مٹھا پو، ایڈا میرے اگوں چلیک شلیک کوئی نہ۔ چلکدا پیاں، توں میری ایتھوں زبان کڈھ لے، کڈھ۔ ایہہ تینوں میں زبان ہی کٹ کے وکھیساں۔ اک واری میں تیرا کیتی کھلا حیا، لیکن تیرے ورگے بندیاں نوں حیا نہیں راس۔ توں لاچ، لاچ۔ چلو میں جس دیہاڑے لان ہویا نا۔ نہیں، توں ہنے لا کھاں۔ تیرے نال مک لیساں۔ ایہہ تینوں میں دسیندا پیا۔ مک، مک۔ توں چتو سمجھا اے، ایدے ہیں بنگا۔ میرا دل۔ بنگا پائی ودا میں، بھئی توں مینوں ڈکسیں تے میں مڑ چتوآں واکن پچھاں ہٹ جاں۔ جا، جا، اگاں اپنا کم کر۔ اچھا، ہن آپ گھلدا پیا۔ ایہہ تیرے نوں 20,000 روپیہ دیوے نا، توں اپنی بیٹھک اچ بہال میں سانوں۔ بکواس اپنی بند کر۔ صحیح گل کردا پیا۔ صحیح گل کردا پیا۔ جیہڑا توں رانا بنیا ہویا۔ زبان نوں نا اپنی سنبھال کے گل کر۔ شکر کر لوک تہانوں رانا سدیندے۔ کی ہور کی سدیندے نیں؟ میں تینوں ہور اڑے مارو ریٹ۔ میں مارو رے باجے، مار۔ کیوں لڑدے پئے ہو؟ ایڈا سان۔ کیوں لڑدے پئے ہو؟ کی نے؟ ایہہ چاونیاں سوکھیاں ہوندیاں نیں تے مارنا بڑا اوکھا ہوندا اے۔ اوئے اج کو نہ کوئی مینوں گال وی میں تیرے دند کڈھ لیساں۔ گھر اگے نا کتے وی شیر ہوندے نیں۔ کتھے آواں؟ کتھے آواں؟ لامے ٹکر۔ لاما کتھے آواں؟ ہر کوئی شیر ہوندا اے۔ کتھے آونا، دس؟ کتھے آونا اے؟ وڈا شینہ تاں ویکھ۔ اچھا، اچھا۔ میں تیرے پتر نال میرا بیلپا اے۔ ایہنوں ڈھڈ اچ پیڑ پئی کھلوتی۔ ڈھڈ اچ پیڑ پئی کھلی اے۔ کوئی گل وی ہووے تے بندہ لڑدا۔ تہاڈے گھروں مینوں پیا روکدا ہویا بھئی نہ آوے۔ تہاڈے گھروں مینوں پیا روکدا ہویا۔ مینوں روکے تے چاچا ریاض روکے یا تلو روکے۔ آئے وٹے چاہیدا نا، تینوں میں مول پا کے دیساں، تینوں میں دسیندا پیا۔ اچھا۔ ہاں۔ توں اے میرے کول کھلا چا آیا۔ ٹھڈا ہو۔ چپ کرو، لڑو نہ۔ میں تے اٹ دا جواب نا رانا صاحب، پتھر نال دینا۔ آیا وڈا۔ اپنے تھیہ دے وچ نا کتے وی شیر ہوندے نیں۔ تے تاں توں تاں بولدا پیا توں۔ لامبھے ٹکرے۔ میں تینوں لامبھے ہی ٹکر لیساں۔ جتیاں وی چھڈ کے جاسیں اوتھے۔ چپ کر۔ ہاں، ایڈا توں وڈا بدمعاش۔ جا یار۔ میں تینوں جاندا نہیں؟ رولا چھڈو یار۔ ہوندا نا، توں میرے نیڑے وی کوئی نہ آونا۔ اور پچھاں ہٹے نا، وڈا سان اے، تینوں میں دساں۔ آیا وڈا۔ چاچا، گل سن میری۔ اے توں مینوں دس، بگی تیری داڑھی اے۔ دوا تریا بندہ آ کے گھر اچ جو بہوے۔ انہاں نوں ساک آکھنی تے انہاں تیری گل مننی ہن۔ آ چل، چل۔ توں ساک دے کے بہندا انہاں دے آلوں؟ اے کتنیاں دتیاں ہوئیاں نیں جیہڑا ایدھے آ کے بہندا؟ چاچا، گل سن میری۔ اتوں جو کوئی بندہ آ کے بہوے گھر اچ، لوگ شریک کی آکھسن؟ آ اوپرا بندہ انہاں دے گھر اچ آیا بیٹھا اے۔ او لوک گلاں کریندے نیں، چاچا توں آپ سمجھدار ایں۔ گھر چ کوئی نہیں جاندا تے بیٹھک تے ہوندا، دوائی دیندا تے۔ آ گھر بہندا اے تہاڈے گھر چ، تیرے پتر نال بیلپا سو۔ اے کوئی چنگی گل اے؟ میں جو ہن تھیہ دا بندہ، تہاڈے شریک ویکھسی نوں۔ نہیں، میرے آوندا ہے بیٹھک تے، میں ہک دو واری ویکھیا، دوائی دیندا ہے تے نکل جاندا ہے۔ ساڈے گھر میرے علم وچ گل نہیں۔ چاچا، بہرحال جیہڑا ہے نا، جس گھر دھیاں جوان ہوون نا، اس وچ اوپرا بندہ نہیں آونا چاہیدا۔ میں آہناں ہن اے ویکھیں، میں اینوں لگن وی نہیں دیندا۔ ہاں۔ توں ٹینشن نہ لے۔ تے بہرحال اینوں کوئی ڈکو، نہیں تے اینوں مڑ میں ڈکیساں ہن۔ اے ڈکیں۔ اج ایتھے میرے بکھی پووے، ساڈے تھیہ اچ آ کے تے ساڈے بکھی پووے۔ ایندی اتنی جرأت اے؟ ایتھے جو مینوں کوئی چاٹ مار لوے یا تینوں کوئی چا مارے، بےعزتی کیندی اے؟ ساڈے تھیہ آلیاں دی اے۔ باہر دی کسے دی بےعزتی ہے؟ نہیں، ساڈی بےعزتی ہے۔ سانوں تاں ہک ہو کے باہرلیاں دے منہ کٹنے چاہیدے نیں۔ نہیں، میں آہناں ہن ایندا اے ساڈے لے لگدا وی نہیں۔ چلو چاچا، بہرحال ویکھیں۔ میں ویندا پیاں۔ شریکاں دے بولن توں پہلے نا بندہ اپنا گھر سنبھال۔ میں آہناں اے ایدھے لگدا وی نہیں۔ ہاں، ٹھیک ہے چاچا۔ چھڈساں بھئی ساڈے لے ایندا کوئی کم نہیں۔ چاچا، کوئی بندہ کم دا ہووے نا، بندہ ہے نا، بندیاں ورگی شکل اے سو۔ کوئی بندہ کم دا گھر آندا ہی سوہنا لگدا۔ عزت دار بندہ، عزت دار ہوندا تے ایتھے بھلا ہی بکھی پووے ہا؟ نہیں، میں آہناں ہن اے لگدا وی نہیں۔ 2 ٹکے دا بندہ تے سانوں گلاں کریندا۔ ٹھیک ہے چاچا۔ ہن توں پریشان نہ ہو، ہن ساڈے لے لگدا وی نہیں۔ نہ میں لگن دینا۔ پتہ نہیں اج خیر ہووے، کاں بھائی امی دا اس آکھیا، کدی اس کاں بہندا ہے بنیرے تے، تے کدی اس بنیرے تے۔ اج کاں کاں لائی کھلا اے، کو پراہنا آوے۔ اچھو رے، آٹا گنھن لگیا جے آٹا اڈے تاں دو ترے بندیاں دا آٹا وچ ہور پاویں چا، مینوں شک اے کو پراہنے آؤنے نوں۔ ہلا بھائی۔ ہاں، تے ددھ دا گھٹ وی رکھ لویں۔ اس ویلے میتھوں نہیں مڑ راتی جویندا۔ ٹھیک ہو گیا بھائی۔ ہاں، تے بھرجائی کدے ای؟ ودی اے کمرے چ۔ ہیں؟ کمرے اچ ودی اے۔ چلو ٹھیک ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ میں یقین کر جا کے ہن ای ایہ گل کریندا پیا۔ ایدھے، ایدھے بابا، ایدھے۔ میں آکھاں جیہڑا کاں بولیندا پیا ہے نا، اے شک اے کو پراہنا آؤ تے میرا بھرا آ گیا۔ تینوں پتہ نہیں بھئی 12، 11، 10 نوں تنخواہ ڈھے جاندی۔ ہاں۔ میں گھر آونا۔ ہلا، سنا صحت طبیعت؟ اللہ دا بڑا کرم۔ جتھے کم کر رہے ہو، او سارے وی ٹھیک ہین نیں؟ 55,000 نقد سیلری تے 3,000 ہفتے دا۔ یار، تیرا بڑا سر اے، حقیقت۔ نہیں، بڑا، اللہ دا بڑا کرم۔ شکر کیتا کر، او دسیندے پئے ہن بھئی بے شکرا بہوں اے، شکر مڈھوں کریندا کوئی نہیں، تے ڈھیر سارے پیسے نیں۔ کیویں نا؟ کدے بھرجائی تے؟ او ودے اندر بیٹھیاں نیں۔ اگاں لیو، پھر آ جائے ایدے وچ۔ ہور سنا۔ پچھلی واری میں آیا نا، ہاں۔ او مڑ اک ٹائم بادشاہاں دے وی خزانے خالی ہو جاندے۔ اے مڑ انہاں مینوں آکھیا بھئی اساں تاں نا سردیاں دا سوٹ لینا۔ اے سوٹ نی۔ جیہڑا ای نا کالا، ہاں۔ اے ماہ نور دا ای۔ ہاں۔ جیہڑا بدامی رنگ دا۔ کائے ناں لوڑ کملیا۔ ہن مینوں پرایا سمجھدا۔ نہیں، پرایا نہیں، سوٹاں تاں کیہ گل ہوندی اے۔ اے اک ای ماہ نور دا۔ بدامی رنگ دا ای سمرو دا۔ تے جیہڑا چٹا لٹھے دا ای، او تیرے کان لیا۔ بیلی تیرے دوویں باہر وگ گئے، نہیں پتہ لگا ای؟ پر لگا اے پتہ۔ آکھیا اینے۔ ہاں۔ جگاڑ لگ گیا نا تے اسی تے سد لیساں۔ او نا اوتھے تنخواہ پئے لیندے نیں ہک دا۔ اچھا۔ میری ایتھے بندی اے 71، 72۔ مینوں کیہڑی لوڑ اے 40,000 پچھے پردیس کٹن؟ صحیح گل ہے۔ نالے آہ ماحول جیہڑا اے، اے چھڈ کے جویندا اے؟ ہاں، نہیں دل آہندا۔ نہیں دل آہندا۔ اپنا وطن کشمیر ہوندا، کشمیر چوں نکلن کان کسے دا دل اے؟ کوئی نہ۔ بھیناں پرنا چھڈیاں ہوئیاں نیں؟ ہاں، دوویں۔ ہیں؟ دوویں۔ او چنگا کیتے۔ ہاں۔ جیہڑیاں او میرے نال پرنا چھڈیاں۔ او بھائیا، جیویں میری نوکری لگی نا، ہاں۔ میں ادوں ایڈوانس لے لیا۔ 3 مہینے 4 دی تنخواہ لے کے، میں بھائیا کر کے دے سٹیا۔ جیہڑا بوہے تے باونی ہک دا تاں انجے نکاح کر کے دتا ہے۔ ہاں، او میرا چاچا مردا پیا۔ چاچا مردا پیا؟ میں تاں ہور گل سنی آ، میں مڑ تیتھوں پچھی کائی نہیں۔ میں کہیا بھرا میرا اے نہ آکھے بھئی میرے نال کوئی کیتا سو، چرٹ کیتی سو، پتہ مینوں لگ گیا۔ او چنگا کیتا نے۔ او چاچے دی مجبوری توں میں آکھیا بھئی چلو۔ چپ کر، مینوں تاں سارا پتہ ہے۔ لوکاں نوں تسی کجھ وی دسو، مینوں تاں پتہ ہے۔ تے ہن صحیح کیتا نے۔ چھور کی کردا ہے جدے دتی نے؟ ہلا، اساں تاں ویکھیا ہی کوئی نہ۔ اونوں آکھنا وی نہیں، لتاں وڈھ چھڈے نے، ہن گھروں باہر نکلے تاں۔ چھور دیاں؟ چھور دیاں نہیں، بہن تیری دیاں۔ تے میری بہن اگلے دیاں وڈھ سکدی ہے۔ میں چلے ہویا نہیں بولیا بھئی میرے اگے بلندی آ۔ جیہڑا بوہے تے بہناں دھیاں بہیندا تاں کنجر ہوندا ہے۔ میں تے اس توں چنگیاں ہوون نا تاں ڈر کوئی نہیں ہوندا۔ تے جے کداں توں جاتیاں گتاں والیاں ہوون تے انہاں دا ڈر ہوندا۔ نہیں، اونج وی ویلے نال دھیاں بہناں ٹانگے لا سٹنیاں چاہیدیاں۔ آ جا کے پچھ بھئی پسند ہے نیں کہ کوئی نہ۔ کوئی آ جو گئے تے پچھ لین۔ ہن کی پروگرام ہے کہ اج واپس جاندا پیا؟ نہیں، نہیں، نہیں۔ دیگر جاساں۔ ہیں؟ دیگر جاساں، نماشی۔ دیگر وی ہوئی کھلی اے۔ روٹی میں کھا کے جاونی، بھرجائی دے ہتھ دا سالن بڑا سوادی ہوندا۔ بھرجائی تیری دے ہتھ سڑے ہوئے نو، اس توں سالن کوئی نہیں اک واری پکدا پیا۔ سمرو چا پکاوے۔ بھرجائی نال بہہ جاوے بھئی ایہی پکاونا۔ کتے گھروں کوئی نوں کھا کے آیا؟ میں ہن اجے تے گھر گیا ہی کوئی نہیں۔ اگے کدی انج ہویا ہے؟ پہلے میں ایتھے آونا، تاں گھر جاندا۔ صحیح ہے۔ ٹھیک ہے، چل اتھائیں بہن دے سر تے ہتھ پھیر لا تے میں وی آندا پیاں۔ آ کپڑے اگاں لئی جانے یا پئے رہون؟ نہیں، میں انہاں نوں وی کہنا۔ ہلا؟ ہاں، تحفہ دیون والا اپنے ہتھ نال دیوے نا۔ بہناں نوں تحفے نہیں ہوندے۔ بھراواں ولوں تحفے ہی ہوندے نیں۔ او بہن تے بھرجائی ہے مڑ۔ چل ٹھیک۔ او جے آ، او سئیں نکے ہوندیاں وی انہیں ایہا عادتاں، لوکاں دے ستھراں تے ودے ہوون، جھوٹے ٹکر کھا جاونے، آلو چا کے کھا جاونے۔ ہن اتنی تنخواہ دے ہوندیاں وی اس خنزیر گھروں پھلکا نہیں جا کھادا، او حرام سمجھی کھلا تے لاموں کھاون دی کوشش اچ ہے۔ ڈھڈ ویکھ لے اس خنزیر دا ودھ گیا۔ اوتھے وی حرام کھاندا ہوسی کہ پتہ نہیں حلال کھاندا۔ لائیاں لائیاں میں تیرے نال ڈھولنا۔ واہ واہ، اوئے تے بڑے سانگ آہدی لائیاں لائیاں۔ توں ہن کیندے نال لائیاں میرے بھرا توں علاوہ، مینوں صحیح صحیح دس چھوڑ۔ نی کدائیں دل اگے تے کدی کدائیں دل بندہ لا لیندا ہے۔ ہور روز تاں بندہ دال نہیں کھا سکدا نا، کدی وچ سبزی چینج ہی جتنا میرا بھرا تیرے نال پیار کردا ہے، اتنا کوئی ہور کر ہی نہیں سکدا۔ کسے دے بارے سوچیں نا۔ بس کر نی، بس کر۔ اچھا سمرو، تیرے نال نا اک ضروری گل کرنی۔ ایڈی ضروری گل؟ ہیں؟ کر گل میری بچے۔ او جیندے میرے بھراواں آکھیا ہے نا رشتہ، اودا ہی کر لا، سکھی رہ ویسیں۔ سدا نہیں پیکے تے بیٹھیاں رہندیاں چھوریاں کواریاں۔ انہاں دی شادی کرنی پے ویندی، ہن تینوں کوئی نہیں اسی بٹھائی رکھنا ایتھے۔ ہن میں توں اوکھی ہوئی ودی ہے نا۔ نہیں، اوکھی ہوئی ودی ہے نا۔ کیہڑیاں کوڑیاں گلاں پئی کرینی ہے کہ تیرا اچار کونی پاونا۔ اوکھی کوئی نہیں ہوئی ودی، میں آہنی تیرا سوہنا جیہا گھر بن ونجے۔ میرے توں علاوہ تیرا کوئی خیال رکھدا ہے ایسا ہی؟ فی الحال اجے تے میرا موڈ کونی شادی کرن دا۔ موڈ کوئی نہیں؟ نہیں، او مینوں تاں شادی یاد ہی کوئی نہ، توں ہن یاد کرائی ہے تے ہن میرے ذہن اچ آئی ودی ہے تے ہن میں شادی دے بارے سوچ کے تے دسساں، کیونکہ ذہن اچ ہی نہ شادی رکھی ہوئی۔ من جا میری سوہنی جان۔ ہن ہکو واری میں کیویں من جاواں؟ پتہ کی گل ہے؟ جیہڑے گھر اچ ترے وقت دی روٹی اچھی ملدی ہووے نا، انسان نوں اتھے ہاں کر دیونی چاہیدی ہے۔ اک واری نا۔ توں جو انکار کریسیں، ادے نہ کریسیں، وت کسے ہور بھکھے ننگیاں دے گل پئے ویسیں۔ وت بھرا تیرے اج نہیں تے کل اس کر کے دیونا ہی۔ اے نا بھرا میرا مینوں لاڈ لڈیندا ہے۔ بھرا نوں آکھ اک واری رک جاوے 10-15 دن، میں سوچ کے دسیساں۔ تے دوئی گل سن، میں تاں بہناں بھراواں دی ہک بہن آمو، ماں پیو دی ہک آمو نا۔ تے ویکھ لو، انہاں میری شادی کر نہیں چھوڑی؟ انہاں دینا ہی چھوڑیا مینوں۔ شادی کر چھوڑی، میرے بھرا بہوں چکر لائے ہن۔ جتیاں شودے دیاں ترٹ گئیاں تیرے مگر۔ اجے تائیں توں آہنی کہ میں اپنے بہن بھراواں دی اکو بہن آں میں۔ بھراواں تے ہاں، اجے تائیں تیرے بھرا والے لڈے ہن، جیہڑی میرے بھرا دی حالت ہو گئی اے۔ تیرے بھرا دی کیہڑی حالت ہوئی ہے؟ کملا ہویا ودا ہوندا تیرے مگر۔ ہاں، واہ، جنوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال ہے بھرجائی؟ ٹھیک ٹھاک۔ ٹھیک ہے؟ ہور جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ دا شکر۔ بھلا ایدے وچ کی ہے؟ ہاں۔ ایدے وچ نا۔ دھوون والے کپڑے؟ نہیں، اگے کدی دھو دتے نے؟ چٹا سوٹ ہے تلو دا۔ اچھا۔ ساوا سوٹ تیرا ہی تے بدامی اوہدا ہی۔ واہ۔ میرے گھر دا سوٹ آندا ہے؟ ہاں۔ تے جیہڑا 10,000 روپیہ آکھیا ہی بھئی تیرے بھرا نوں لوڑ ہے، او میں شامی دے جاساں۔ پکی گل ہے؟ ہاں، او کوئی چکر وی مار لیساں شامی۔ جاونا میں شامی ہے اتھے۔ روٹی شوٹی کھا کے جاساں، مڑ کے گھر جاساں، مڑ اتھوں پیسے چیساں، آ کے مڑ تینوں دے جاساں۔ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو گیا۔ اگلا 20,000 جیہڑا۔ او کوئی رولا، او 2 مہینے ہور رک جاساں گے۔ ہاں۔ بدامی جیہڑا سوٹ اے او میں رکھ لونا، جیہڑا میرے والا سبز اے، او اس نوں دے دے۔ نہیں، ساوا تینوں سوٹ صحیح لگنے، بدامی اینوں سوہنا لگنا۔ کیڈا سیانا ہے، ہاں؟ بھرجائی، توں آپ آکھیا میں ساوے رنگ دا لینا۔ بدامی صحیح ہے نا، ساوا مینوں نہیں چنگا لگدا۔ ہیں؟ کی ہے مڑ؟ جیہڑا میری بھرجائی آکھے میں او رکھ لیساں، جیہڑا اس نہ رکھیا میں رکھ لیساں۔ چلو گل سن۔ میں ہن رکھ کے آئی۔ جلدی رکھ کے آ۔ میرا نہ وچوں چاویں ہون۔ بابا اتھے۔ بدامی میں تیرے کان لیا۔ ہن میری بھرجائی نوں جو پسند ہے، میں کی کر سکدی ہاں؟ او میں چاہ پانی پکینی آں تہاڈے گھر۔ پچھلا جیہڑا 20,000 دتا ہے نا، ہاں۔ اوہدے وچوں 15 تساں مینوں دے سٹنا۔ 5000 تیرا۔ او تے تسی جیہڑا 20,000 میرے بھائی نے دتا نا، ہاں۔ تے تسی بھائی نال جا کے گل کرو نا۔ نہیں نہیں، اوتھوں لے کے نا آکھنا میں واجد نوں دے لیساں۔ 5 اوتھوں مڑ توں رکھ لے۔ نہیں جی، میں لے کے آکھاں، میں آپ واجد نوں کیویں دیونے؟ توں میرے بھرا دا بیلی ہیں۔ ہور کدی یاد وی آئی؟ تہاڈی؟ ہاں۔ آ ہن آئی ہے یار، تسی سامنے آئے ہو نا۔ دعا مڑ، او پیر تے جیہڑی بروڑی ہوئی، او ٹھیک ہو گئی ہے؟ کدوں دی، نشان ہی ختم ہو گیا۔ بھلا کتھے نکلی ہوئی آ؟ ایتھے نکلی آ۔ تے بخار جیہڑا ہویا، او وی لہہ گیا؟ آ ہن مینوں الرجی ہوئی ودی ہے، ایہدی ہن دوائی لین جانا اے شامی۔ کتھے؟ آ ایتھے الرجی ہوئی ودی۔ ایہہ تاں پاں بندی جاندی۔ پاں نہیں ہوندی، میں ہک دن ساگ بہوں کھادا ہے، اس دی مینوں الرجی ہوئی ودی ہے۔ ساگ تے گڑاپی بہوں کھانی ہے۔ میں وی بہوں کھانی ہاں۔ میں اپنی تے یاد کدی کر وی لیا کرو۔ تے یاد کرن دی کیہڑی لوڑ اے؟ ایہہ تینوں یاد رکھنا اے۔ سچی پچھیں تے چھٹی ہوئی ہے نا۔ ہاں۔ اوتھوں لے کے وچلی سڑکی توں بہہ کے نا، وٹ توں، ایتھوں جتھاں تک پھیرا نہ مار کے جاواں نا، اگاں جویندا ہی نہیں۔ کیونکہ بھیناں بھرجائیاں وی تیریاں اتھے ودیاں، میرے بھرا نال تیرا بلیپا اے۔ تے پہلی گل آ کہ جس ٹائم لہویں سدھا گھر گیا کر، اوراں نہ منہ چا کے آ گیا کر۔ او ویہندے رہندے نیں بھئی کس ٹائم گھر وڑسی۔ توں اوراں آ جا۔ ہن اگلی واری آیا ہوں نا، ہاں۔ ایہہ کھسا تیرا ہے نا پرانا ٹڑا۔ نہیں، مینوں کھسے پسند ہی نہیں۔ ہن تاں پائی ودی ایں۔ نہیں، ایہہ پمپی ٹائپ ہے۔ منگویں؟ نہیں، اپنا میرا۔ اللہ معافی دیوے، میرا بھرا جیوندا بیٹھا، کدی نہیں کسے کول شے منگ کے اس پاون دتی۔ اس توں سوہنا لیا دے۔ لیا دے اگلے نوں۔ میرے بھرا کول پچھ لویں۔ اگے تے کپڑے تیرے بھرا کول پچھیا؟ ہن توں اوہدے سامنے نہوں لے کے آیا؟ ہاں۔ ایہہ کھسا میرے بھرا دے سامنے لے کے آویں۔ چل۔ ہاں جی۔ بھرجائی دے رولا گھتے تے اس کھانے کول۔ ہاں، تے مڑ بھرجائی کان وی لئیں ہن سوٹ، میرے کان جو لئیں، میری بھرجائی کان وی لئیں، بھرا کان وی کھسا لئی آویں۔ تراہاں کان لے کے آویں۔ 3، ہاں، تے 3، 6، 6 تے 5۔ کتنے؟ 11,000۔ کوئی نہیں، خیر ہے، مڑ اگلی تنخواہ تے لے آویں۔ چلو بے شک، جدوں تہاڈی مرضی ادوں لے آوو۔ ٹھیک ہے، میں چاہ پکائے، واسطے بیٹھا۔ اگ بالو تے آ میں بہواں بھائی کول جا کے۔ تے نا، وڈا گوشت منگاویں۔ میں بھرا نوں آہنی آں۔ وڈا گوشت منگاویں، تیرا منہ وی گوشت کھاون والا، نمونہ جیہا نہ ہووے تاں۔ تروٹی کیں جا کے نال لگدا اے۔ ابا، چوکھیاں رہ گئیاں نیں؟ آ تھوڑیاں جیہیاں رہ گئیاں نیں۔ میں تینوں کہاڑی لے لا تے انہاں نوں ٹوک بنا کے نا، انہاں دیاں گڈھاں جیہیاں بنا چھڈ تے اتے سٹ چھڈیے چھت تے۔ جس ویلے سک گئیاں، اس ویلے لاہ کے بالی رکھساں۔ ایویں کروں گا۔ تے مینوں کیوں سدیا آہی؟ میں تینوں سدیا بھئی جیہڑا عینکاں پا کے، ہاں، تے آیا کھڑا اے، کون اے؟ واجد اے ابا، میرا او بیلی ہے نکے ہوندیاں دا۔ کجھ ویکھ سوچ یار، کوئی ایتھے ٹرن جوگا چھڈن دے۔ ایہہ تریئے تھیہہ دا بندہ اے تے روز ساڈے کول آیا کھڑا ہوندا اے۔ ابا، روز کوئی نہیں آندا، جدوں آندا ہے نا ادوں نوکری توں، ادوں آندا ہے تے تینوں پتہ میرا لنگوٹیا یار ہے تے نہیں بھیڑا تے توں کیوں ایہہ گل کردا پیا ایں؟ میں کردا پیاں بھئی لوکی سانوں پتہ ای کی آہندے؟ ابا، لوکی کدوں وی نہیں چھڈدے۔ داتری نوں ہک پاسوں دندے نیں تے لوکاں نوں دو پاسوں دندے نیں۔ مینوں ہک تے تیری سمجھ نہیں آندی۔ سمجھا۔ ابا، سمجھا۔ ہن توں، سمجھا، بڈھا ہو گیا ایں۔ میں بڈھا ہو گیا تے میرا دماغ وی بڈھا ہو گیا نا؟ ہو گیا ہے ابا۔ تینوں ساری رات ایہو سمجھیندا بھئی تیری گھر دی گھر جوان ہے۔ ہاں۔ بھین جوان ہے۔ ہاں۔ ہیں؟ ہاں۔ لوکی بھلا مینوں کی آہندے نیں؟ تے کی آہندے نیں ابا؟ لوکی آہندے نیں بھئی آ انہاں دے اینا کھڑا کیوں ہوندا؟ ابا، اساں کدی کسے دی گل وچ دخل اندازی کیتی ہے؟ پترا، او اپنے گھر جاندا نہیں، ساواں سدھا تیرے کول آ جاندا۔ بھاویں جتنا وی، ایس دماغ اے سوچ، بھاویں جتنا وی گوڑھا پیار ای ہووے نا، جتنی وی، او اپنے گھر پہلے نہیں جاندا، پہلے او تیرے آلے ہوندا اے۔ اوئے ابا، اسیں نکے نکے ہوندے آسے نا، تاں وی او انجے آ۔ تے جے گھر دے شک کرن لگ جاون تے باہر آلیاں تے مڑ بھونکنا۔ تے باہر آلے میرا نک وڈھدے پئے تے میں بھونکدا پیاں۔ اوئے حال اوئے ابا، نہ ایہو جیہیاں گلاں کیتیاں کر۔ کیوں، کیندے کول کراں، کنوں کراں؟ تھیہہ آلیاں نوں جا کے دساں، ہیں؟ ٹھیک اے ابا، میں کر لینا۔ توں انج کر۔ توں کر لینا نا، اوہنوں آکھیں بھئی ساڈے گھر وی نہ آوے۔ ابا، میری سن تاں لو، توں چار دن اوہدے وڈے آل وگ جا ہک واری۔ ایتھوں توں اکیا ودا، میں آپے کر لیساں۔ توں میرے وڈے بھرا کول چار دن گھت آ تے نونہہ نوں وی مل آ۔ ول ہن میں اکیا وداں؟ جے میں چنگی تینوں گل دسی تے میں اکیا وداں؟ ہیں؟ ابا، تیرا ہن نہیں اگلا کال۔ جے کل نوں کسے ہور تیرا بندے نک وڈھیا تے مڑ چنگا رہ جاسی؟ او دیکھ، ہیں؟ کدی وی نہیں آندا۔ اوسی۔ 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 تینوں کوئی نہیں دسن پیا آندا۔ اوئے ابا، مینوں پتہ سارا، ایویں نہ کھپیا کر۔ ایویں نہ۔ آ بھائی، ایہہ گیڑی تھوڑا۔ تلو دے تھیہہ دا بندہ نوں۔ ہاں۔ ککو ہے۔ مینوں وی جاندا ہے؟ نہ، تیرا سنیا ہویا ہے۔ ایہہ کری آیا نا، میں بیٹھا ہم تلو اور آؤں۔ گڈی دے میں۔ ہاں، میں کمی ایتھے دا۔ ہاں۔ دس، توں ایتھے ای بڑا آندا جاندا ایں۔ گل گل اے۔ تسی جیہڑے کمی ہو نا، تسی ہوندے ہو ساریاں دے سچ۔ بالکل، کیوں نہیں؟ وساکھ اچ نا، وساکھ اچ۔ ہاں۔ توں پھر یاد کراونا، تینوں میں دو ترے من دانے دیساں۔ چل، مہینے ڈیڑھ مہینے دی چوگ بن جاسی۔ ایس توں میں بھلا کرنا تے بندہ توں جیہڑا ہے نا، لکھ روپے دا مینوں لگدا اے۔ سچی پچھیں نا، جدوں توں، تیرے تھے لوٹ لیا۔ ہیں؟ تیرے تھے لوٹ لیا۔ اوہ کیویں؟ تلو دی بھین نہیں سمرو؟ ہاں۔ اس تے دل آیا ہویا اے۔ تیرا؟ ہاں۔ کنٹڑا کیتی نا، اوہنوں 20,000 تلو نوں اک واری دتا۔ ہلا۔ 10,000 پرسوں رات دے۔ ہن مڑ سدایا، پتہ نہیں کی آکھو اے۔ میں کہیا، سوہنیا، اوہناں گل۔ نہیں، توں اوتھے وڑدا ہے نا؟ ہاں۔ سوہنا لگدا ہے۔ ٹھہر جا، ہن وی سوہنا۔ تینوں مڑ ڈھیر سوہنی لگدی اے۔ میں بھائیا، اوہ سونے دی لتر نال ڈھا کے تے رشتہ لئے گا۔ شہر وی چنگی۔ میں آں نا جیہڑا او، میں کوہڑا وی آں نا۔ ہاں۔ تے اوہ سوہنی ہے۔ دیس نہ اوہدے بھرا۔ تے توں ایہہ دس۔ روپیہ 10,000 ہر ویلے ٹکا جاناں اوہدے بھرا۔ کانا کیتا ہویا؟ کانا نہیں، بے غیرت کیتی وے نا۔ کانا تاں ہوندا ہویا ہور۔ ایہہ بے غیرت کر کے اکھیں دے سامنے مینوں آہندا اے، جا اوہ تیری بھرجائی بیٹھی ہے تے سمرو وی بیٹھی ہے۔ میں گھنٹہ بیٹھا رہواں، اوہ جھاتی کدی نہیں ماری بھئی پتہ نہیں کس حالت وچ بیٹھے ہوسن۔ ایہہ نہیں کر سٹیا اوہنوں۔ اوہ تاں مگر تویز توں پیندا۔ تویز کیا پاونا؟ آ قائد اعظم دے فوٹو آلے تویز توں ای کم ڈاڈھا اے۔ ہیں؟ تینوں دسدا نہیں، ہر پھیرے اک سوٹ تے 10,000۔ ہن کھسہ لے کے آونا ایس ویلے۔ میرا دل ہے بھئی میں تلو کتے گلساں تے رات رہساں اوہدے۔ تلو کول؟ ہاں، تلو نوں کھسہ لے کے دیواں۔ ٹھیک ہے، ہن اگاں نہ کریں۔ میں پاگل۔ میاں محمد بخش فرمایا، لیکھاں وچ وچھوڑے رہ گئے، رو رو اتھرو تھوڑے رہ گئے۔ اک نہ منی اوہنے میری، ہتھ وی میرے جوڑے رہ گئے۔ آ کدے جاؤ؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته۔ توں سنا، کی حال ہے؟ ٹھیک ہے، تے اوہناں مال نوں لے کے گھر وگ جا ویں ٹائم نال، دیگر ہو گئی۔ نہیں پتر، ایہہ چر لیسن تے رج جاسن گائیاں۔ ہاں۔ تینوں پتہ اے اج کل مڑ پٹھے دی وی بہت قلت پائی جاندی اے۔ گھر کی ٹائم کول جانا ہے؟ میں آ بس ہور ادھے گھنٹے تک وگ جانا۔ نکلدا کس ٹائم کول ایں گھروں؟ گھروں میں صبح روٹی کھا پی کے نکلناں۔ ایہہ دسو بھئی، ہک چھوہر داڑھی آلا گھر آندا ہے، واجد، واجد ناں دا۔ اوندے نال کی ساکاداری نے، ایہہ کی تعلقات ای نے؟ کوئی نہیں ساکاداری۔ او چھوہر نال اوندا بول چال ہے، تلو نال۔ تے اوندا ای او بھرا چارہ بنیا ہویا اے۔ تے دس، آ جیہڑی توں ایہہ پگڑی رکھی ہوئی سر تے۔ ہاں۔ تیری کوئی نہیں پتر مندا سندا؟ کیوں نہیں مندا؟ ایہہ دسو۔ بڑی مندا، کیوں نہیں مندا؟ او اج مینوں ٹکریا۔ اوندے کولوں میں ولا کے سارا ایہہ بھیت لیا۔ اچھا۔ ہیں؟ اچھا۔ ایہہ منگنی تے تساں میرے بھرا حیدر نال کیتی ہوئی اے۔ ہاں، اسی بھجدے پئے آں۔ ہیں؟ اسی بھجدے پئے آں۔ ایہہ دسو بھئی جیہڑے 10-10 ہزار روپیہ تے 20-20 ہزار اوندے کول لیندے پئے ہو۔ ہاں؟ کیوں لیندے پئے ہو؟ او جیہڑے 10-10 تے 20-20 ہزار روپیہ اوندے کول لیندے پئے ہو ہر مہینے، تے سوٹ کپڑیاں دے لیا لیا کے تہانوں دیندا پیا اے۔ او کوئی غیرت نوں ہتھ مارو۔ تہانوں سمجھ کوئی نہیں آندی پئی، بھئی دھی دی منگنی کیتی تے پرایا بندہ گھر کیوں گھتیندے ہو؟ او بیلی جیڈا وی چنگا ہے، گھر گھتن دی لوڑ کی ہے؟ نہیں۔ یا تاں کوئی گھر بیٹھک بناؤ، اوتھے بہاؤ۔ چلھیاں تے بہہ کے او آہندا میں روٹی کھاناں، تے اج میں جاندا پیا، اج میرا دل اوتھے رات رہن دا۔ لکھ لعنت ساڈی زندگی تے۔ ایہہ تینوں اس گلاں کیتیاں نے؟ میں اوندے کول پچھیا، میں شیخ کمی بن کے اوندے کول پچھیا بھئی اسی کمی ہوندے آں۔ اچھا، تے تینوں دسدا رہیا بھئی میں ایس واسطے اوتھے جاناں؟ مینوں اس ویلے ساری ہک ہک گل دسی اے، تے میری اوندی بھین سمرن تے اکھ اے۔ ہلا۔ اوندے پیو نوں وی پتہ ہے، تے بھرا تلو اوندا میرے کول پیسے لیندا ہے۔ کپڑے لے کے میں دینداں اوندی بھین نوں وی تے سوانی نوں وی۔ ہاں، ہاں، ہن گل کائی نہیں پئی ہوندی، گل کائی نہیں ہوندی پئی، میں اگلے دینہہ اوہنوں ہٹکیا وی ہے، تلو نوں۔ میری گل سن لو مینوں، اگر جے ساڈے نال رشتہ نے کرنا، ہاں، تے اوندا بوہے تے آونا بند کرو، نہیں تے ساڈے رشتے دا انکار ہوس نے۔ میری گل سنو، یا بوہے تے روکو، یا میں رشتے نال انکاری پیا ہوندا نے، یا میری اک ہور گل سن۔ بھانویں تنگ ہو، کدوں پن، مینوں اگلے جمعے دی گنڈھی پا کے دے۔ ٹھیک ہے، گنڈھی پا دینے آں۔ میں جاندا پیا ہن گھر، ہاں۔ میں نکے بھائی نال صلاح کر کے نا، بلکہ صلاح میں کی کرنی، جو کرنا میں کرنا۔ میں جمعے والے دن آنا، ایہہ دوئے جمعے والے کل، تے مینوں جمعے والے دن گنڈھی پا کے دے۔ ٹھیک ہے، آ جاؤ۔ ٹھیک ہے۔ تے اپنے اسی اوکھے ہوویے، سوکھے ہوویے۔ ہاں۔ تہانوں دتی تے تہاڈی ای اے۔ کیونکہ جدوں پرنیک آیا سی نا میرے گھر، ہاں، مینوں پتہ ہوسی بھئی میں کینوں گھر آون دینا یا نہیں آون دینا۔ ہاں۔ اس نواب نوں آکھیں میں میرے بوہے تے لا۔ تہاڈی ذمہ واری ہے او، تہاڈی ذمہ واری۔ ہاں، مڑ پچھے بے شک دینہہ راتیں گھر بہا، اپنی نونہہ کول بہا، اپنے پتر کول بہا۔ نہیں نہیں، میں اوہنوں اج پتر نوں وی ہٹکنا اے بھئی کیوں ایہہ ساڈے گھر آوندا اے، ایندا آون دا کم ای کوئی نہیں۔ تے جے پتر میری نہ منی نا، سمجھ آئی؟ تے ہن میں وڈیرا بندہ، ہور تاں میں کجھ نہیں کر سکدا۔ میں مڑ گھروں چھڈ کے وگ جاساں۔ اجے تے میری او، شاباش، شاباش۔ اجے تاں میری مندا سندا اے۔ توں گھروں چھڈ کے وگ گیا۔ تے مڑ ایویں ہی ہݨ جدوں اولاد نہ منے، تے مڑ ایویں ہی ہوندی ہے نا۔ میں جاندا پیا، جمعے والے دے مینوں گڈی پا کے دیݨی۔ جمعے والے دے بے دھڑک ہو کے تے گڈی تینوں گھر ݙیساں گے، کوئی رولا نہیں، کوئی ٹینشن نہیں۔ ہاں، میں تاں ایہہ پچھنا آں کہ پشواز لینی ہے، کوئی آرگینزا جیہا دا سوٹ لینی اچھا جیہا۔ تساں تاں سوچݨ دا موقع ہی نہیں ݙتا۔ دستی شادی دی۔ بھائی ہوراں نے جیڑھا نا بڑی جلدی جلدی انہاں آکھیا بھئی کریے، پر ٹائم تھوڑا ہی نیں، اگاں مڑ فصل وی کڈھدے پین نا۔ ہلا، ہݨ میریاں سہیلیاں تے ٻہوں ٻہوں سوہݨے سوٹ لے آن۔ ہݨ آندے اتنے سوہݨے سوٹ ہن، پہلے دے، دوئے دے، تریجے دے، اینا ویکھیاں بندے دا دل خوش ہو جاندا۔ میرے سہیلیاں تیریاں مڑ بھائی امیر کبیر ہوئیاں۔ نہیں، توں غریب ایں؟ برانڈ توں پیندی ہوئیاں سوٹ لے کے۔ نہیں، توں نہیں مینوں برانڈ دا پوا سکدا؟ میں جناب برانڈ توں لے کے دیساں، میں اسے توں پچھݨ آیا کھلا، اسے توں پچھݨ آیا کھلا، ہݨ تہاݙی سہیلیاں نال میں رلدا ہاں، تہاݙی سہیلیاں نال۔ کدی بھائی من جاندا نا۔ کبھی سبب کی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کی حال ہے؟ جی، ٹھیک ٹھاک۔ تلو کدے؟ بھائی ودے ہن۔ ودا ہاں۔ آ جا۔ کی حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ سدایا جاں، میں تے جتی ہی نہیں پائی مڑ۔ ہیں؟ پچھوں بھائیا نکے سد کے آکھیا بھئی جتی تے لئی جا۔ چل توں گھٹ چاہ دا بݨا۔ بھائی، ایہہ کون؟ دسے نا، جا چاہ دا گھٹ بݨا۔ آ جا ادھر توں وی۔ ادھر جا چاہ پی لا۔ چلو ٹھیک ہے۔ ہلا سݨا۔ ٹھیک ٹھاک۔ صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ اللہ دا بڑا کرم۔ تے سنیہے آیا؟ ہاں، میں تیرے سنیہے تے ہی آیا، خیر ہے؟ ہاں، خیر انج ہے بھائی۔ ہے وی بھیڑی گل لڳدی پئی، شرم آندا پیا، بھئی تیرے اڳے ٻہوں چنڳے نیں میرے نال۔ مڑ کی ہو گیا؟ اک ہور سہی، کوئی رولا ہی نہیں۔ تے انج ہے بھائی، 2 لکھ روپیہ چاہیدا ہے۔ بس؟ دو ڈھگیاں کھلوتیاں۔ مذاق نہ کریں واجد، تاں اڳے ہی مذاق کیتا کدی نہیں۔ توں 20,000 وی منگیا۔ منگیا۔ تیری گھر دی صرف آکھیا، تنگ آں، کدوں پیسے چاہیا۔ او بھرا، بھراواں تے توں 15 چاہیا، تینوں میں 20 چا دتے ہن۔ مڑ پچھلی واری میں تینوں 10 دے گیا۔ ہاں۔ تے 5 10 دی میں گیݨ ہی کدی نہیں رکھی۔ میں گیݨ منج کے لیاواں، 50,000 روپیہ بندا ہے، کپڑیاں توں علاوہ۔ کل دیونے نیں؟ کل؟ ہاں، کل دیونے نیں۔ ہے تاں ہن فرض کیتا 2.5 لکھ دی ڈھگی ہے نا، وکنی اس 2.20 دی۔ چلو خیر ہے، او کوئی نہیں رولا۔ ایہہ پیسے تے ایویں سمجھ تیرے گھر آ گئے۔ بھلا او یار، مینوں تیرے اُتے، حقیقت گل ہے، فخر تے ناز ہوندا ہے۔ توں ایویں سمجھیا کر، دعا ماں ہے۔ پتہ ہی کی ہے؟ تھیہ والے مینوں بڑیاں گلاں کردے نیں، لیکن میں، میرے بارے؟ میرا بھرا ہے نہیں اونجو۔ ہاں۔ لیکن مینوں پتہ ہے کہ میرا بھرا ہے، میری بانہہ ہے۔ تے اچھا، ایڈی نا ہکی واری، چلو او تے ہوسی لوڑ پئی، ایڈی ہکی واری مجبوری کی بن گئی؟ ایہہ چھوہر نوں ڈٹھا؟ ہاں۔ حیدر۔ ہاں۔ تے سمرو۔ ہاں۔ انہاں دی اسے ہفتے شادی ہے تے او بھین تیری دے سامان واسطے تینوں آہندا پیا 2 لکھ روپیہ دے۔ ڈھگی تاں ہے ہک میری سواݨی دی، تے ہک میری سانجھی ہے۔ او میری جیڑھی سواݨی دی ہے، او اس ویچݨ کوئی نہیں دیوݨی۔ اڳے تھوڑی دیر پہلے تاں آہدا پیا ہئیں بھئی میں ویچ کے تے دینا۔ او ہݨ مینوں یاد آیا بھئی اس تے یا مطلب ہے نا، او اڳے اسی لڑے ہوئے۔ تے او ہݨ ساݙی رسائی ہوندی ودی ہے تے اس ڈھگی ویچݨ کوئی نہیں دیوݨی۔ صحیح۔ تے جیڑھا نا کپڑے جیڑھے میں دو واری لیاندے نیں۔ ہاں۔ او 5000 دا سوٹ ہے تیرے گھر دی دا، 7000 دا سوٹ تیری بھین دا۔ دسدی پئی آ بھئی میرے بھرا مینوں لیا کے دتے۔ ہاں، ہاں، بالکل بھرا ہاں اوہدا۔ تے 7000 چھوہر دے سوٹ دا تے 5000 دا تیرا۔ تے سارا کم آ کے کرنا ہئی، ٹینٹ لواوݨا ہئی، دیگاں دراوݨیاں نیں۔ ایہہ سارا وچ ہو کے کرنا ہئی۔ میں ہک جݨا پھسیا ہویا بڑا۔ بالکل۔ میرے کول بھلا پتہ نہیں نہ اپڑیوے۔ کداں دی شادی بݨدی ہے؟ اسے ہفتے دے وچ ہی ہے۔ اسے ہفتے دے وچ میں پچھے نوکری تے وگ جاوݨا۔ تے مینوں توں پیسے دیوݨے تے میں جاوݨا، جیڑھے اڳے میرے کول لئے ہوئے نیں نا۔ چلو دوئے نہیں سڳیندے، 20-30 ہزار جیڑھے نقد لئے ہوئے، تے او جیڑھے کپڑیاں دے پیسے ہن، او مینوں دے چا بھئی مینوں اے بڑی مجبوری بݨی کھلوتی۔ میں اوہدے پیسے دیوݨے تاں میری نوکری بچنی، تے میتھوں شادی تے وی کوئی نہیں اپڑیوݨا، ناراض وی نہ ہوویں۔ تے پیسے میں تیرے کول لینے ہی نیں لازمی، تاں میں جاوݨا۔ او بھلا مینوں کیویں کار کرے؟ شاباش ہے۔ صحیح گل مینوں پیو کیتی آ۔ اس آکھیا اوہو لڳدا ہوندا ہی جیہدا ہتھ نہیں پوندا۔ ایہدا مطلب ہے بھئی توں اڳے جیڑھے پیسے تے کپڑے شپڑے دیندا رہیا ہے، ایہہ صرف میری بھین دے لالا ہی تے دیندا رہیا جی۔ ہݨ پتہ لڳا بھئی اوہدی میں شادی کریندا پیاں تے توں اڳلے وی منگدا پیا۔ لکھ لعنت ہے تیری دوستی تے، تے تیرے سلام دتے لئے تے وی۔ دفع ہو جا۔ اڄ توں بعد اگر میں تینوں اپنا گھر تاں گھر، میں تینوں تھیہ اچ وی ویکھ لیا نا تے ویکھیں میں تیرے نال کریندا کی ہاں۔ نہیں، توں باہلا جیڑھے پیسے لیندا رہیا۔ میں تینوں پیا آہنا بھئی وگ جا، میں بھل جاساں بھئی توں تے میں رل کے کھادا۔ میں تے اتھوں لیساں پیسے، ہے نا؟ للیا، جتھوں کھانا ہے، اتھائیں توں موترن دی کوشش کرینا۔ چل نکل۔